Se lu kwagh la ye. Una ka mo m lu kwagh la ye. Ka se se kwagh shi u kpôr kpôr ye. U ngu a za iyol ga la. Me kohol ne, za iyol ga, u va. Ne bere. Okay, u tôô, de u pue u sule kahan ve la ga. Inyi a kpo kera ngu zan ga? Nyi bo lôr a no? Me za adua ka kô nyera ya ke za ka mo je la. Ka iyol kwagh gba mi ke church ye. Daddy, bo lu eren ne kera ngu doon mo ga. Adua u sha akaa a iyol ne mo je ne, u ka u mo hijan wou ngu van u va her ga ne ga. U va gba late hen church. Hena shi wangu lu, kaha hena shi wangu kwa shumon. Hena shi wangu lu, kaha hena shi wangu kwa shumon. Ugu ugu bata ka gbilin. Ozo anta ukende te imbola dam. Ungo ivezi, hena shi vangela u, u zua ta, u kende ta iboladam, ungo ivezi, hena shi vangela u, se mba gare u sha igungu, se mba bare u ta, sha mimi u zua ta, Welcome, welcome, Igbawa. You welcome. Thank you. Good. You look sweet. Thank you. Come with me. This is our church. Man una kar mo to television har tu hana. Bilis, ka nyi kwagh u hua la? Mo nenge ha show ya ka nyi kwagh hua? Haba Felicia. Haba. Mo hua ka ne mo saa ca. A lu Daddy nenge u hua ne nahan, haba Felicia. Hua na we nyi? Una pine hua na we nyi? Na una ci kwagh na mo kwagh ve. What family lu er sister wou je kpa? Hata jwagi. Ka wo sister na mbia ya ngo try for one ga hili ya. Ka ina ma na mbiro la. Wo ka za adua la. Ye iti ati yo, tato va u, iye shima yo shi tanen, vo eli eli sha talusha. Kaha. Kai, sike, sike, sike. So far, fine. Aba. M va mu wanzurun kpa. M bee mi. Ti we sondo. So. Ka ma sha na. Sir, ka doon mo. Kwagh u kaa ne cii sha mo, ka yong we jan. E yong e. Sa so. Doo kwase jiri. E wona na fa mar mo ga. Thank you, sir. Yeah. Man mo ne tom za ga. M gure mo gwan kwase mo ne bende kwagh hen ga. Ye nam ga. Iwa wo fe rungu ne won u koko ma ki yoga. Sir, mo ma alcoholic ga. M ma ndi nga, sir. A vese ka sha lesson. Tom kam na. De yô mo ungwa u wan. Kai. Ôr nahan ga. U tsa kwagh. Aluer u lu hen tar u ngu a inyaregh ga, ga. U ngu jo. U wa ka kwagh kiriki ga. Kpa dem ka kwagh. Inyaregh ke church ga. Cho ya ha mo na we mi. I'm telling you. Sir. Sir, u lu a inyaregh, tsô ka lu a hanma kwagh hen tar ne, lu a akaa a u fe la cii. Kpa u fa Yesu ga yô, ga, u ngu a kwagh ga. A kwagh a Bibilo kaa, i we ker tartor u Aôndo cii ve akaa a u lu yilan la cii a mase van ye. Una u fa Yesu ga? Ka Yesu yer kwagh na ayange ayange ayange, hanma iyange ka i lu ôron kwagh u Yesu ne, we u lu ôron kwagh. Iwanger ne. Ker tu kpa ka inyaregh. A lu u ngu a inyaregh ga, ker tu a kpo u eren ga. Hana mini? Hana mini? Iwanger me ga. Ka due i va hen? Akaa la cii a ga ka u kpe undu. Gba ka u ker tartor, u ker Yesu, u zua a na ga ga. Hanma kwagh cii ma una va ye. Wa, ngira se u ôr iyange gen wa kwagh. U zuan ta, u kende te imboladam, u ngu ivezi. U tese pande ve a? Ka Iwanger. Aôr we ne, una ngohol inyaregh hen za ki Midius, ica ityesen i lu nôngo kohol iyol ve er baptism, man tema hen ashe je, me ne ve ne na ga. Nyen Iwanger due vea Vereshe. Nahan pine ve a, ve ôr mba yemen Five Star. Ka nyi lu Five Star? Daddy, Five Star ngu sha aba ve. Ipe u yemen hen rice mill nahan ngu kua kon. Ki man akaa her shi, i vinen amar kohwan kpa ka her. Vereshe vea Iwanger ve za hen Five Star, pe ka i vinen amar shi i ma kwagh la. Ônov av, ka ma shin Iwanger vea Vereshe ve hingir u za lu hen Five Star, m fe kwagh a mi ga. Daddy, Vereshe yange hide va nyôr hen ya hen je, ka angar eren, hanma kwagh cii a gema ityough tingi. Vereshe ka a hua kwagh je. But u za m ne i ôr m la, tsua mba gba mba we ker ve u kuhan a jura na. Ngun ka kwagh ga. Tsua ve nan nenge. We, m te we ve vangel we. U wa kwagh ne nahan, shin gen mba i mba gbidyen angahar kpa ka ve wan akaa ne. Ker ve. Doo pe wan u tese. Nan u wan kwagh ne ga. Ne mba iwanger i tar. Kpa pe ne due yô, i lu tôôn ne tsaha ônov ve a mi. Wan mo kôr Iwanger vea Vereshe ve yem Five Star. Doo kpishi u ma ve lu hen, ma ve ôr kwagh la, mo kpa ma m ungwa. Ka ci m soo u tôôn decision behind u ga. Kpa ngira me hira inja. Alu u due hen ya, u zua sha Iwanger yô, va hen fele fele je. Di ngu ôgô, ungwa ga? Sha mi, Daddy. That's it. Daddy na mo na. Kura ma da ve ha yo ga. Mo ka m koso u kura ke church ga. Ungwa ga? Mba gba ma, mo ka m de m koso ve. Nenge yô, ka ve tôô ve tsaha or ve a mi. Pastor va hii tan de chi, ka ve ôr kwagh, ka we ôr kwagh. Lu je ka vea na. Keep up that good behavior. Ungwa ga? Sha mi, Daddy. Bo mo aya na kodo i chinu kile la ya. Okay. You're always my good boy. Baba ina. Mimi a woni ta. Ye je. Mai wa ni na ni ave. U gbe wo ni ne. Jende, jende, ne soon di man ga. U soo pe u gema jende yô, a Mama. Ma ka iye. Ee. Ve fa tsô ga. Wana na iko. Wake up. Jende, jende, ka kwagh shi. Jende, ka nyi shi? Jende, ka be kisin na ka ya ne, jende. Mimi a, jende? Saa m vande ga, jende. U soo u ôr u tese mo ye. Mo ha hera. Jende, sha mimi, a na hemba wasen. Jende, jende, yô wase ga. Jende, ka lu van la ga. Ôr kwagh. Jende, nyen Vereshe va gba. Ôron. Vereshe nyen va gba. U need u nenge. Jende, Vereshe nyen va gba yô, jende, nyen Vereshe gba u phone. Nyen va kpa ka pe lu indi je na. Vereshe na ma no koso cuku ne phone. Na i nok phone. Nge u tsa u ni ve wo je na. Je u nenge m nyia kwagh ya na aka enu je. Ishima gba mo wambe. Jende, u nenge kwagh na yo yo. U nenge phone tsô, mo m zende o gira gira. Ni tsa ishima gba mo wambe. Ka i kwe lu phone. Alu ne wa na yo yo ngi se, ka i mi kwe lu phone mo. Me lu a mo supply phone i geri ne. Ne se ve je ve wa phone te mo non kpee kpee. Doshimana, mane mhôônom, ve zende mo tyô sha iyange uma wanci. Doshimana, mane mhôônom, ve zende mo tyô sha iyange uma wanci. Ya, Samuel. I er nena? Ne mba a church? Daddy una hide je me va. Ne mba nan ko katekisema? Daddy una hide je me va, u icuh i due undun ya nahan, doo u duen undun ya nahan la ga. Ngu veren, ngu veren. Mama. Ka m za van hen hegen nahan? Man za ma pe ga. We nena? Ayol dugh la van shin ka sha ne we? Okay. Me ga. Akaa a Bibilo man atsam man katekisema nge, man ka hana lu? Mama, m fa kwagh u u pine mo la ga. Katekisema man akaa a Bibilo. Bibilo man ka atsam la, ka hana ka la lu? Mo je m fa ga. Okay. Ka na Ter ngu wasen ne, ka m nenge ngeti yô, ka na Ter ono. Ôron. Mama, kpo kpa mo m tsu ga, m ngu a plan B o. Ugu. Bata ka gbilin. Ozo anta okende te imbola tam ungo jesi. Iwanger, ka nyi u hua ne? Ka m pine we kwagh ga? Daddy, I'm sorry. Ka mba shon u hua kwagh ne? Ja, wan gba we va nyôr a inja i dang hen ya ne. Wan gba we va nyôr a inja i dang we, kwagh tsuwe tume ken ga. Je kwagh kura tuma i ga. Ka mba yila ye kwagh ne sha. Daddy, ka kwagh u m ve la ga. Ka nyi u ve? Ka two five mbe ka ve se kimbi ke church la. Two five ne? U kuma tuma tese ne? Sha Sha mimi u zua ta wa pe, man uma timu ato sha mimi, Yesu ka gbenda. What? Mimi. This can't be true. Oh, acha. Hey. Or nyôr sha ahumbe je ga. U ne nyôr sha ahumbe. Only bitcoins by rising. U ne nyôr sha ahumbe. But you go making it double. US, my darling. Nde na wa mama. Wa mami wa mo vana wa ga. Come on, smile for daddy. Mo de u keren iyôgh sha ahumbe, mi yem mbam se vare ne. What's going on serious, girl? Ngufo is not serious. Nenge se nye vere shi. Oye. Mba ve kin a yila un ha 5 star yô, mo nda ver un. Nyen m due ve a na ye. M fa u nan va ôr daddy ga. Nyian ne ne gba pe se m ma se yem hen church for ityesen i gba pe se er baptism la la. Nda kaa na se daddy me na se inyaregh me da kimbi yô. A kaa me mo yem mo nda ôr ve de shi ma kaha. Ka ior mba nyen mo due ve je a ve na inyaregh mo yem mo da kimbi. M fa kwagh m er ga ve hiden tile hen man nen shighe ka bee cica. U fa kwagh dade a song man a song ga yô. Haba, nongo nyi u supe nyôron ken mbam u ma ne nahan? Haba, vere shighe vifu. Ka nahan me gba pe kim ye je je. Ka tufan. Mma pande ven, u a ya ngô u ka u fa mo ga, ngu veren ngu nyi ya? Ka we, ka we tseegh gba ga ne. Mayange di kera pine ngu veren ga, u wa je ne ngu veren, ngu veren saa shi vine, di kera karen, da ka u vihi mo wan ye, street ne kpa yem mo di kera karen ga o. Ka u kwagh ne. Ka no yila na kalua. Ka mo yam kalua ye. Da kaa na la me na na. Ka na ba yo na kungu yu na kere ne yo ne. No a bioge kwa num wa lu ve lu shi ya no va yila mo kalua. U ma wan mo. Kange wan u tsondo yila na kalua. Kalua ngu ya o ne lu ya o mo lu yan ican. Lu tsulua. Ka kwagh ga, ngu man iv u iyol ne nyi a fa kwagh. U lu iyol wam zan. Ukende te imbola dam, ungo jesi, hena she. Kwasu ka? M ngu van, kegh mo. M ngu van, kegh ven, man kohol ya her jo. Due, yem ha won. Aya. M va he u hen nan ka ityôkyaa je. Ayem va nenge we je, a de cier mo cier iyol. Orya wou ngu eren akaa mbanôngon a doon mo ga, mba ve zua ha ieren i Orkristu ga kpishi. Kpishi? Orya wam shi er nyi? Nyen yem da nenge orya wou hijir i doon ga kpishi. Hijir i ngelo kuhan baka her, her u saze ha baagu her la. Ker tônya ior lu vinen amar dang a dang a dang, lu her vea ikpelaior mba lu ne zan dedoo ga kpishi, ve eren eren dedoo ga her. So, m ve me ma m va pine u ya, we ya shin m due nôngo a due ne, ko u fa kwagh ha mi ne, u shin u won kwagh ha ieren i lu eren i doon ga ne je. Oryange ka kwagh u tseren je la. M lam a lam a orya wam kpôr kpôr. Ka m lam a orya wam pepe, m lam a na tugh, m lam a orya wam hanma shighe. M fa kwagh u lu zan hemen ga. Ka hide m pine pine man ku. Ka kaha u mo yam er un ne je ga. Kwagh ka a soo, ka a kaha ga. Man ne ka wasen nen mo, we ka wasen mo u lamen a na. Ka hanyen vinen amar? Lu tan kpen a ku ityô u a ver ne, ma m nenge kun, a kunde ityô gbi gbi gbi, zua ha ieren i Orkristu ga. Man we nyi u za nyi ve u da nenge nahan u saze? Anngôm u cuku kor ne kôr hijir la, so nyen m za hemen, m da tema her a tugh va yile, man nyen m mase un hembe a eren la eren. Ka sha mi, m soo je. Hena shi wangelu, ka ha hena shi wange. Kwa shumon, hena shi wangelu, kala hena shi wange. Kwa shumon, ugu ugu, bata ka gili, ozo anta, ukende te, imbola dam, ungo fesi. Hena shi wangela o, ozo anta, ukende te, imbola dam, ungo fesi. Hena shi wangela o, semba gale u sha jungu, semba bale u ta. Big T, ka nyi? Isan u kpa ndi pun u wo la ga. U nyôr u mo kera tom fan je u kera ôron Bible ga. Bo ôron Bible la ga, mo yila ko u ter u mi palo ga, ye ku church. Ne ka church shin ka di ne ôron Bible lo ga, mo inza mi u ti u gba time u ga. Ka nan wan kwagh ne. Ka nyi lu zan we iyol ki tso? Vele shi u fa iyol va hen ne je ga. De di lu ungwa kwagh ne, u ôr wen ye. Ka a tsa ma mo wan hia hen ne ga. A tsa nga. U Yesu ngu sha won je kpa mo mo ga. Mi u zagir ga vele shi. Haba! Ve mi deri kpa ngu hen palo ngu ôron ka Bibilo yô. Shi ka kwagh u nan lu saan iyol je la. So mo vele she, m ngu ungwan u zagir. Ka u zagir la lu nan mo happiness wam hegen. Nahan ga, fa kwagh ha mi yô, play cha la he back. Ni ten ten ne ya tan tan na. Nan de tôô zagir ne mo. Ngu ben MP3 ne nya ga. Ngu kwagh u mo tôô sha mi. Ka u ya u ko kwa, ka ze yu wa me we. Pastor we ka ye wa u ko kwa. A ve MP3 la nya. Na ngu wa, a sa ne na ngu wa Bibilo ka ne na. Na wa ne chi kwa. Vinda na. Pastor MP3 na ngu kwa wa ya ha ga. Pastor MP3. Kuma ya ha de ka, de ka kuma kwa go. Mi ye chi mu da wa no daddy. Mu su da wa, da mo ko wa ye. Ugu, ugu, bata ka gbilin. Ozo ata, okende te, ibola tam, ungo ifesi. Nime panze ken atene yô, ka yem ian Yudia, me ve yô, iti wan toro u gbem. Ochakwa, or a, m ngu van u hungum u ga, m ngu van, m ngu van. Ee, nan hira haan a tar ga, di ka tsa iyol ga. Una kijim ki. Ii, ma mo na lu a nyen a gen a ngu ijôv. Ii, daddy, atamen nyi ve yila u iti ken lenti ma, ka nyi kwagh u ngu lu eren ve u ngu van la, u kera ngu zan adua ga? Nenge, mo ko mbatamen la ngô ngeen imo. Mbatamen la ne u za ôr ve, ve eren kwagh ve zan je, mo ngu van ga. Ngu a ko da ne. Kôr ne ga, ayô. Kpa mbasera er kwagh u yô man u lan ga, kwagh gba ayô. Anmimia, ka ka u mo yam me lu ne je ga. Ka u yam pon yam lu ken Kristu. Anmimia, ka nyi kwagh jim, m understand ga, ka nyi kwagh i lu zan hemen ne? Kristu hii gôngo ka yô. Na me zua yô, gen a me gha, na me lu liek tsen ne. Na wo zan mo me lu hen, tsa me kure ka ve nongo Kristu ngô kpa. Anmimia, u hen mo ne u fa je ga, daddy. Wen ana? Nenge. U za ya da ngôô ga. Kwagh kuren sule di nyange môm môm ga la. Kpido va eren lôôm ou. Jende, doo sen ga kpa m se. Jende, wa lun. Jende, ha mimi a ior ma mba e tren ga. Ian a nahan a. Nenge mo ngu veren u mo m za hen ya u Vereshe. M da ngohol number, just number. Not even kwagh ugen o. Wan kpo ko ye Enoch ne. Wan a da zendam shin ya ve. A da zendam shin ya ve, ka nyi kwagh nahan? Enoch da zendam shin ya ve. Er u er nyi? Just because mo m hua wondo. Wondo o, nenge tar u hegen nahan. Mo m za hen ya u pastor. Just because of wondo. Wondo o. Enoch da zendam shin ya ve. Kai. Jende, kpa ka u ôr ne ka la yô. Jende yam, de ôron kwagh ne o, shebi yam ôr u. Ye na mo zina zina Vereshe ke tyo. U da ngohol number Vereshe. Ka an nan lu Vereshe? A, jende. Kpa ha mimi a u nenge level u Vereshe va lu ha mi. Level u Vereshe va. A lu vo lu nôngo pe kpen ha mi la, ka mo m lu kwagh la ye. Aba! Ka we tôô ikpa u hen tser, tuma hen ityô tsaa her yô. Ka sharp sharp. U mara mban je ga. Ayô, mama. Ma ba ngôôr ga. Ka nyôr u je ga, mama ga gbua. Jende, u fa kwagh la. Ngula mbere da lu kor da zida. Akua ngula ke tyo ga, who is she? Un je kpa a fa. Vereshe zina m zina ke tyo. Na wa o, ka se mba vihe sha u ve. Jende, man ka me tuma i o i wo tuma ikyaren ga. Jende, de ko ikyaren ne tuma. To hell with Sonodi. To hell with kwagh ve shon. Ka tu ka kishima o. Ka tu ka kishima. Ka kange tio kwagh she lo kwagh go. Ka kishima. Jende mata. Yam ungwa kwagh ne a la ne shima me hii. Se kende biro nya chagba. Ma shi u da hide ngula nyôrom kiare. Ka kiare ne nyi? Ugu ugu pata ka girin. Ozo anta ukende te imbola dam. Ungo ivezi, hena she wange ya. Baddest DJ everywhere. Vereshe, Vereshe. Or u yan nan m venda na ko chan u ungwa. Yana ase ha mi keng. Saa u fa we ga. Ka venda kwagh ou. De mo lu kwagh. We, ka Bibilo u ôron ye. Mo, ka u za girim ungwan ye. Na ka nyi kwagh jim i lu zayol wou sha uma wam a? De gam zam tôô u za girim shin. Ka nyi kwagh jim i ke lu kwagh wan u ne dem ga? It's Ima type of beat. DJ Atia Voice, baddest DJ everywhere. Ve ka nyi music u ungwan ne? We m lamen a we ga? Ka we m lamen a we gaa? Ka nyi icam u lu ungwan la? Ee, Vereshe. U fa mkposo u ior mba ken tar man ônov mba Aôndo gaa? Ka wan kwase m lamen a na gaa? Ka ayange atar je ne, m venda kwagh ne a Vereshe ungwa ga, m ôr me ga. Or u yan nan m venda na, m lu ungwa iyange na ase ha mi keng. Man thank God, u va ase ha mi ye. Ka nan pine u, wan tio wan yô. Wen ana? Wen ana? What? Let me talk what you mean. Wen ana? Get out of my sight. U fa pe ma lu kpa. Satan me zende zan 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 ma nyôr ke church. Uzua ta ukende te imbola dam ungu vezi. Ngohol. Ortese. Yô, lu zayol wou vea ya wou. I va hen myôôso a ven ne. M wan ne kwagh ken mkaanem ma Aôndo, m er msen vea ven, man hii nan ve i va hingir kwagh u yem u da lu hia wou? Ortese, yere yer nom u kpôô kpôô. M yer, ma m due kwagh ngu yô, kwagh ne una gba kunya, m yer nom u. Se u nenge ayange ngan cii ka m van adua mo tswen nahan. A lu mo la nom u me se va adua. Ka a kaa a mo mhijaan u ngu van. A kim a mo yen kua a man na. A lu m kaa me se va adua, adua nga a nyôr ishima, mo zôhô dang dang. Gande, gande. Num u ku nyôr ne zende dang dang dang. Ma kwagh. Yemen ajiir a kuhwan kwagh, vinen a man a lu a mkum ker ga. M nôngo m vôr. I gande mve wam a tom, m fa kwagh me er ga. A lu m kua ikyam yen ya, wan a fa nan ga, shima a tsughun ker nahan. Ka hôr mo yam fam mer la, una hide lu wen. Ngu nenge, ka mo yam wan iyol ke we. Shin ka ye? Jane, kwagh u Satan a heti hin tar ne ya, ka kwagh u yilan i marriage la. Especially u i ki church ya. Gaha mimi ya, kaha lu or u se taan uwegh evangeli mbi i church ne. Ka un ya tese mba i catechism kpaa ye, shi lu ter u mba mi. Shi lu captain u BB na Jews vough vough. Kpa hingen kaa hingir or u ma tashi, vinen baka. Kpa kwagh la cii ka tumbu Satan. Kpa nenge, ka ityôkyaa la ya Aôndo ka i doo polo lu tswen ga. Bibilo ôr kwagh la gban gban. Ye wa tindi, or di paven ve kwase u nan ga. Shighe or u lu gban kwase a mough na. Shighe kwase a nôngo mkpee. No, di una mough na, a hide i nom u, de gbidye we, kpa lu her. Tôô u ka terankon u Aôndo na u je la. We pastor, kpa me er zim me va hen a veni. Aôndo pon ne tôô hen me. Nahan u yem a ôr ityough ki Bibilo kighir ne. Ka i kor zôhon va na? Daddy, imagine o. M da nyôr ha church ku nyôr ken atô nahan ma u tamen feika i mo m va. M va sôn we ne, e na ve mo hua ikondo. Mo kôr mo kôr ve u nahana. E na ve mo cii ce, e na ve mo eren ngin ngin ngin. Mo kera ngu tuma atesen ga. Mo ka m nyôr ishima hinde ior, mo vôr. U vôr a na? Mo vôr a kwagh wen la. Mo vôr a kwagh wen la. Ka u eren ngin ngin, yange gen a mo hua li ga. A ve nga ki gun. Mo eren ngin ngin, u hua ngin gba sha yum. I mo vôr a ve ve u sulu di. Mo vôr. Lady Chitwa hen. Nenge iwanger, ka ityesen yase tese u ne ga. Kera ngu zan a church la go. Yô, u cire dikpo, u cire to, u hua kwagh gba shin ya. Hingir u hii u va huan akaa kôr, ikondo kôr u, kôr u ana nan nenge. Na kôr u ikondo tseegh tsô nyi? Na hide yem ha church. Daddy, m ngu zan a church go. M ngu zan ga. Ma hide yem ha church. Ka ngu zan a church la ga. Mo vôr. Ne ka mo ha u ka mo mar u ya ga. Hide yem ha church. Daddy, m ngu zan go, m yem ha ka m yem m da ya yo, m ngu zan a church. E iwanger, ma hide yem ha church. M ngu zan a church ga. Semba kare u sha yungu, semba bale u ta, sha mimi u Ote Samson, kwagh wou ka kwagh wam, kwagh wam ka kwagh wou, wan wou ka wan wam, wan wam kpa shi ka wan wou. Iwanger ya da va sha church ya, iwanger vele se atumba kpa lu ke won, hua wan kwagh gba sha angeter nahan, ice i ke kutsa ha kpa lu tesen, ken kpa lu tesen. M yila iwanger, m kaa iwanger, me iwanger, ikondo u hua ne, i doo ga. Ter u ka u tese, hide yem shin ya, so that musan iyol ma u cin u hide. Iwanger yam zôhô mo sha church ngô, kpa yam zenda u me hide yem shin ya. Na di iyange vere shida hide hen ya. Man iwanger kpa kôron gema kômô ga. Ka akaa bu masen huan hia ne je. Shin ka iwanger lu tesen wen u, shin ka vere she lu tesen wen u yam fa ga. Kpa yam kaa ve me, iyange ngi nahana, mo me nder ya ga. Mo kura ko me la cha me na de. Kpa pe se tsa mbayev ba sha kpe la. Pe lu mbayev ba de due. Hemba ati ase mba se lu mbatesen ne. Kpa pe iwanger due hiu ya ve si. Ka i kwagh u huan la. Yaga mhii hen me aka, una ma pe aka u hua, kwagh za iyol ga, kwagh ba u sura jira kpa ngen u yum, mgemshima ka kishima, ka kwagh u hua ga me nenge. Mgemshima ka hii ki iyol kishima, ve dugh ha iwe. Wo tuma hen u fa u hua ikondo u sha u nenge we na hen tso. Ura wan a kaan mba tese ki a hue sha u. Ne. Nahan tese na ka tese ne dedoo. Kpa iyange ngi nahan a, mo me nder i ya ne. Kura kura cha me na. Ne. Sha church kpa yam kaan na me, mgemshima ka hegen u ian i lu her ne. Ka shighe u va kpe u da gema ishima ga. Ka hegen ne. Man a lu hegen u ngu huan akaa tesen ice ki kutsa ha kpaa. Bibilo kpa ka er, de ze vese pe mien i lu ga. Mgemshima u se lu ôron kwagh mini. Mgemshima ka shighe u lu uma la u gema ishima ye. Ka shighe u va kpe u yem u da gema ishima shin a we ne ye. Ka hegen u lu uma ne u gema ishima ye. Acha. Ka. Nenge u le mo nahan. Kwase wam mo ye u ne ye. Nenge mo. Ka se mba tômon tômon u eren bia u gam ne. Kwase wam mo u ne ye for what? Shi tyôkyaa i ka nyi kwagh? Just because mo za adua ga. Ne ka me kaa u. Mba ve zan adua la, ka u er ku ga, u kpe ka mba eren ku wou ga, a fatyô u da yin we kpaa ga. Una soo ne yem ya, nongo yan a kwagh ki a va yem. Or a kera er business ga, or a kera ker kwagh ugen ga. Hanma iyange ka inyaregh ker adua, hanma iyange inyaregh ka ker adua, hanma iyange ka inyaregh ker adua kpo. Mo u zile wou kwase ma yem. Adua shon ka nyi kwagh la? Ka u za ya, wo wo ka ha Sunday, wo kimbi ityendezwa, wo kimbi university. Môm ken akaa a lu kimbi ga je, u kuma tebul kun tuma kpaa ga. Nahan mo ya wan kwase la, a kuma sha a we ga. Una soo ga ga, a yem a da vôso pastor. Ka i ka lu yin kwagh ye. A lu ve nahan i nongo u Kristu. Hanma a due u za ga. Hanma a due ango hin sha inya. Shi kure ha inya. Nyon kpa sule je mba kahan sule nyon kpa. Ve ne ne sule. Ka nyi kwagh eren la? Nyon kpa ka ve kahan sule he. Mo e o e kahan nahan. Kwase a due ken ya una ka ngu hiden ga. Dem na tena yem na ko pastor i nongo u Kristu. Dem na tenda. Mo ba kwase. Dem na tenda. Mo ba kwase u ken. Doo ne yem. A yem kera ka nyi kwagh jime? Kpele kpele ki church, kpele kpele ki church, ka nyi kwagh? Una kera er kpenga ga? Doo ne yem. Doctor Nyajo. Sir. Wan gôm, m kera nenge we ga cha gba. Week u me Sunday we be la kpa m nenge we ken adua ga. Sunday u kar la kpa shi, ugen la kpa shi. M nenge we ga. Well, ka boki u mimi je la. U fa. Or u mimi a boki wan u fa mba zuan business. Gema business la. I van mo a kwagh a mo kpa. Ka m kaa a lu ne yange, kpa m promise we, a ngôôr ga cii. Wan gôm, kwagh ne ka se nenge ken tar nahan, kpa shin u Aôndo yô, se hide se na Aôndo ken ken. Ka m sugh u, u fa u nenge mo a pine nan kwagh la doom dedoo. Ka hanma or nan er kwagh la ga. Ka m sugh u. Nahan u fa me Sunday ne yô, me nenge we ken adua. Boki u kan. Mimi je la, u fa u nenge mo a tôô va nan doom kpen kpen. Daddy. Where is she? Daddy, m da zua a shighe. Wan a, un sope u eren ka kwagh fele fele je. Un sope van va nengen a ven. So, m va m a ter u kwagh sha mi cii, u a va va lu di lun kwagh u hen we ga. U fa hii ve, ya ma lu i tii ver shi la. Yange ngôu wa yav u a kuma pun ne ma lu ya. Tugh tser iyange nahan. Tar. Iyange yar nyôron tie tar na, a da pav un la, a mar u. Ka m kaa na mer, yi u Terverishe, ka we u va na un msaanyol. Kua mo ye. Yange i mar u la saan se iyol. Or wan yunda wam. I make sure you went to one of the best primary schools in this town. It's one of the best secondary school too. Wa shi mar u nyôr university, come out. But all of a sudden, ape yange Satan va nyôr. You started misbehaving. Ma ne er yô, i mar u se hide tsegha u yev, i er we baptism yev, u vese ken kwagh u fan. But all of a sudden, Satan va nyôr hen ya ne. Mo hen u yemen buja. La cin u hide hen. Gba cigar man kpa gba soo. Saa ve sha cica. Well, what was so, what is... no. It's a good story. It's a good news. Wea zua ishigh ve na ga, va m na jighjigh mer, u lu soo nan yô, me kaa me soo. U soo u hee se ga. U lu wankwase ugen la ga, man nan yevese, man nan gba toho i nan, you know. Nahan u soo u na se icivir, se kpa se na u icivir. Mba u lan ityesen ye se i sune di ga. Mba kpe, mbatamen ve fa kwagh a mi. Shi ve tsua u nan follow up. U kaa u lu zan ken iyouci ve nan da eren medical check-up je? Se mba a za va. That is very important. Very, very important. Nahan ne za iyouci. Nahan ne va na result la yô, se nenge. But we go ahead with the marriage, kpa se fa. Wish you good luck. Thank you, Daddy. Man ka nyi iyôgh ne? Tsua ki nam nenge yô. Daddy, ka iyôgh ki sure ya u m lu ôron we kwagh na la, ka una engage mo a mi. A engage we? U nyi yange u fa gba nan va engage we? Nan di u mba ngi ni soo u vihin tar nahan. Give me that ring. Engage. Engagement. Fa kwagh la lu. Engagement ka zwa Tiv? Nahan ne soo u tan i ring ne kera nahan. Ken se or soo kwase, nan fa terou, nan fa ngôu. Nan ta ya, nan va a mi hen ya. U nenge. Ka i fa kwagh ne ken ican man fele fele je i wa yôô. Ngu yem. Where you dey go now? M soo u zan sha tom. Wow. Okay, your babe called last night and she was really angry. Like, you are not accepting her calls. What happened? Mukwa guma kwase u eren. What's all about medical checkup? What about checkup? What is it? And do you think they were wrong? They are doing this for you guys' safety. Safety. Ka kwase u eren. Kuguma kabri wa unaga. It's be calming down, my brother. Ai na yake na. Sebe gina we u ngu da er kwase, u fa HIV status na yô. We sister. Sister. Ma accept. Bro, what are you crying? Huh? I don't say, oh, why you guys? Hello, my bro. Can you hear? I love her so much. I love her from the bottom of my heart. Yeah. And I promise to spend the rest of my life with that girl. God, why she changed her mind? Why me? It's not going to be possible again. That one over anywhere. Yeah, yeah. Why she not so? Again, so that money go na, a se yem for medical checkup. But no, ya. Send it. But I can't hear. Mer shi ngu HIV positive. Oh my God. I love that girl from the bottom of my heart. I'm going to miss this girl. Can you imagine? That means I was right. I'm going to miss this girl. Okay. We miss you one question there. No, no, no. Okay, now, what is your next movement, like, decision? Do you know how much I love Felicia? I love that girl. The love I have on this girl is incomparable. Ka kwase u tom zome mu ma hwe. I know. M soo wan kwase ne shima yam mi. Because I've never been like this with any other person. Ne kwase ma mu doom kuma ha Felicia ga. Please and please, please and please. Why me? Calm down, bro. Why? Calm down, bro. I know so. Am I going to miss this girl? Come, kai. Wa ishima, wa ishima one. I don't know where to start and where to end. Okay. I know how much you feel for this girl. Destiny, you love her from the bottom of your heart, as you say. Destiny, have you ever been in love? No, because I'm too young for that. You are rich, handsome, capable of marrying anything. Destiny, I saw those girls up there. All right. Kpa yange m tsua Felicia. Ngu e concern mo sha mba kasev mba ne ga. Concern wam sha love wam u a doom shima la. Okay, now. Also, we no ken la. Mo va so ken we. Lo pine mo kwagh ne. You are here crying with all the tears flowing down your cheeks. I'm confused. I love her. I love her so much. I'm your younger brother, and I'm here to support you, most especially for your happiness. What do you want me to do? Okay. So, man, what's the relationship? Umu za mo da er Felicia a HIV tsembelee yô. Okay, what for to missing one gaga. Kwagh mzango yô. Happy. Shida now. Most of my look. They was who I don't smell, please. Wan tile une, hey! Una za una vya ni ga. Una za una vya le wan kwase da ka ma lu HIV positive la. Una due sha won ne ga. Or wan tile heen. Ka vese me hita ne. Olo mpa zo. Come to Mamloki Church. Una me Felicia ko wa no zuna yem hali bago. Ada won yo ku we. A sar mo yô. Kpa nenge iyôgh ki va wam. Ku kpa kaan a mbayev mba ve ka nahan, ve kaa er, ka nahan. Yam hen ma mnyim ma Satan ma nyôr hen ya wam ga. Nenge ma iyol m gbisa i gban gban na mnyim ma nyôr foo, nyôr m kereshi. Kai! Felicia disappoint m. Felicia disappoint m. M fa how ishima i lu ker yô. Kpa aluer wan nomso una lumun yô, bute va sem tsimbi m hegen ma kposo kposo. Kwase ka nan lu a mi, nom kpaa lu a mi. Ve er ivaa, ve mena tsimbi mbila, ve mar mbayev ve due iyol sha won u môm ken mbayev mba ve lu maren la, nan lu a mi ga. Mo m gba shin je mo, mo m shi sha kwere, m gba shin je mtim, m haren mliam mo, mo m shi sha kwere, m gba shin je mtim, i kesen me va, shin mliam me va, m zua iwa, je mba wua mo. U sopo wase u mough ga. U sopo wase u mough ga. Or sha u gbe ishima atar a wase u, u shi u kwase. U za fa er u tser a na kande u ma va tsar u kpa mbayev mba mar cii. M yav hen, u venda kwaghyan. U yav u vaan. A ya u ka love. What's that stupid of love? Aluer ka nahan mo me kwase ga. Jimba u amo, tanga yem a yem, u zô u njô, ia u lentu, u zua u lu a renga, o zenda ta na u shange, u zua ta u kende te iboladam, u ngu ivezi. Hene se angela u, se mba gale u sha ijungu, se mba bale u ta sha mimi u zua ta wa bei. Ma uma timu a doo sha mi jimi, Yesu ka gbenda mimi ma uma u banana kwa shumon. Mo m gba shin je mo, mo m shi sha kwele, m gba shin je mtim, m alem liam mo. Mo m shi sha kwele, m gba shin je mtim, i kesen me va shin mliam mba ye, m zua iwua, je mba wua mo, kar a yem a yem, o